Alor, kifer nou pa'nn al direk dan paradi? Bondie inn les nou lor later pou pas par bann eprev, gagn problem, tousala. E boukou dimoun pa krwar kifer enn, savedir enn move Bondie. Boukou dimoun dir koumsa, ofet pena paradi, pena lanfer, paradi, lanfer lor later. E boukou dimoun ena boukou bann misconception. Dakor? Alor, paradi, lanfer, li pa lor later, en. Nou ena enn paradi, nou ena enn lanfer ki pe atann, dapre seki nou pe viv lor later. Alor, kifer Bondie inn met nou lor later, e avan ki li met nou dan paradi? Die inn kre so bann anz, apre li inn kre imin. Kan li inn kre so bann anz, li inn kre enn kikenn, enn anz ki ti pe worship Bondie, li enn ti pe gid tou bann worshipper, dakor? Li enn ti pe sante pou Bondie, praise Bondie. Alor sa anz la, li, enn zour li trouv Die, li inn kre imin. E Die, li inn donn nou imin plis pouvwar. Savedir bann anz, kan nou larg bann anz, bann anz fight pou nou, dan le pouvwar de Die, biensir. E la, Satan, li pa'nn kontan ki nou, nou pe gagn pli privilez avek Die. Li pe dir, li, li zoli, li gran, poukwa nou, nou pe gagn pli privilez? Dakor? Adan. E a se moman la, li koumans al imin. E la, Satan, li, telman li pe get Die, kouma zot pe glorifie Die, e Die se nou kreater, en, li ena anvi pran plas Bondie. A se moman la, ki inn arive, li trouble boukou demon, savedir, ti ena boukou anz ankor, ena bann miliar de zanz, me ena enn parti de zanz ki Satan inn resi fer sanz zot lespri pou fight kont Bondie. Savedir Bondie, so bann, li inn kre anz, li inn kre imin, me nou pe fight li, nou kreater, dakor? A se moman la, Die inn bizin fer li vinn lor later, parski Die li pir, li pa kapav bann dimoun ki lager, bann anz ki lager, tousala. Dakor? E la, kan nou lor later, anz li fight nou, Satan ek so bann demon, li fight nou boukou. E mo dir zot, ti ena kat anz ki ti sou larivier Efrat ki inn large, dakor? Savedir le siziem, nou lor siziem tronpet, ena set tronpet. Lor setiem tronpet, se sa kan Zezi pou vini. La, nou lor siziem tronpet, ki vedir ki sa kat anz la, ki pli move ki Satan, ki ti ansene sou sa larivier Efrat la, e mo pou met enn ti video alafin, kot larivier la inn sese, e toule kat demon inn fini large, dakor, pou tue boukou de lapopilasion lor sa later la, Zezi pre pou vini. E la, ki arive, se ki, telman bann inn fight Bondie, sa bann anz la, ki Satan aster ek so bann demon, zot vinn lor later, e aster zot tourmant nou. Alor, kifer, bon, nou, nou lor later? Tou sinpleman, parski, get la mem, nou pe fight kont Bondie. Boukou dimoun, kan to pe pres zot Zezi, zot pa le krwar dan Zeova, Zezi, Sintespri, zot fer seki zot le. Seki zot, zot le, seki zot le, apel sa enn rebel, dakor? A se moman la, seki arive, seki Die inn met nou lor later. Kifer nou ankoler avek Die kan nou gagn bann tes? Se parski nou pa le mars selon lavolonte de Die. Nou fer seki nou le. Se pou sela, zot trouv bann dimoun ki dan lasorselri, zot le fer seki zot, zot le, zot pa le pas sa bann tes la pou resi al dan paradi. Alor, nou lor later, pou ki Die sanz nou, briz nou, fer nou vinn sa dimoun pir la. A se moman la, kan nou kit lekor, nou kapav al dan paradi. Lerla dan paradi, nou pa pou fight, nou pa pou lager, nou pa pou zalou, nou pa pou touye. Ah, se pou sela ki nou lor later, dakor? Se pa ki Die anvi fer nou mizer, se ki Die anvi briz nou, afin ki nou al dan lesiel avek li, nou res avek li, nou pou viv an bon term. La, se la ki to viv avek bann dimoun, bann vwazin, zot vini, zot lager ar twa, zot met fos akizasion, zot fer enn ta zafer ar twa, dakor? Me dan paradi, fode pa ena sa. Se pou sela, Die inn dir koumsa ki nou bizin vinn lor later pou pas sa tes la. E kan zot pas sa tes la, zot pou al dan paradi, zot pou enn dimoun inb. Zot pa pou rod lager avek lezot. Alor, zot trouve kouma dimoun pe touy zot kamarad. Dan paradi, fode pa ena sa. Se pou sela ki Die met nou lor later pou nou pas nou tes, pou nou et brize, pou nou vinn sa dimoun ki nou sipoze et la. A se moman la, kan nou al dan paradi, nou pou kapav viv bien avek nou tou, parski Die li pir. Die pa kontan lager, Die pa kontan palab. Depi koumansman zenerasion, Satan inn rod fight Die. Apre, imin osi, nou pe fight Die, nou pa fer seki nou le, nou fer seki nou le, nou worship seki nou le, nou fer seki nou le, nou pa fer seki Die dir nou. Dakor? E mo pou fer enn lalis ki bann zafer pou amenn nou dan lanfer. Dakor? Si zot trouve ki zot parmi sa bann lalis la, zot bizin reysi a demann pardon, ena ankor letan, ena ankor letan. Dakor? Alor, kifer Bondie met nou lor later? Dakor? Nou pa pe respe Bondie. Satan, li pa konn valer Bondie. So kreater, li pa konn valer Bondie. Dakor? Alor, nou bizin respe nou Bondie ki'nn kre nou. Si nou pa respe li, kouma nou pou, imin mem zot pa pe respe, kouma zot pou kapav worship sa Bondie ki zot pa pe trouve la? E Bondie, li vini dan enn toner, Bondie, li vini an tourbiyon. Me Die, li enn Die reel, li enn Die ki tande, li enn Die ki trouve, li enn bon Die, li fight pou zot. Dakor? Se pou sela ki fer nou ankoler, nou pas sa, Bondie pe dir, non, Die anvi sanz twa, Die anvi briz twa. Si to arogan, to tou, Die pa pou kapav sanz twa. To bizin sanz twa. Kan to fini sanze, kan to pou al dan paradi, to pou kapav viv anpe. Dakor? Laba, fode pa nou zoure, nou lager, nou maltrete. Se vre ki nou, isi nou ena nou bann defo, me nou demann Die pardon, nou demann Die pardon ki nou pa refer li ankor. E si, par exanp, mo redir zot, kifer nou vinn lor later, tou sinpleman pou ki Die kapav sanz nou, afin ki kan nou al dan paradi, nou viv bien kouma bizin e nou viv pou toultan, dakor? Kan nou pou dan paradi, pa pou ena lamor, pa pou ena nanye, nou pou viv bien, parski deza mor dan lepase, zot lekor pou et releve kan Zezi vini. Alor, zot, kifer nou vinn la, zot tou, se tou sinpleman pou ki nou pas nou tes, because Satan e imin inn fight Bondie. Zot ena anvi pran plas Bondie. Ti ena enn plas dan Labib ki zot dir koumsa, nou ranz enn zafer kouma ki tous paradi. Kouma nou kapav fer sa? Paradi se pou Die, nou pa gagn drwa fer sa. Alor, nou pa respe Bondie, nou pa respe nou bann imin, nou pa respe noumem. E se vre ki momem, kelkefwa, mo bizin fer bann erer, dakor, me nou demann pardon, parski nou imin, nou pou et tante par bann dimoun ki otour nou pou fer lemove, dakor, sirtou si to viv ar sa bann dimoun la. Alor, mo demann zot, mo redemann zot ankor, sanze, dakor? Ena letan ankor, repanti, dakor? Nou la pou enn tes. Le vre vi, lavre vi, li koumanse kan nou kit sa lekor la, ou si nou pankor kit sa lekor la, Zezi inn retourne, nou et anleve, dakor? Lavre vi, li koumanse kan le zizman de Die inn fini. Lerla, ena pou al dan paradi, ena pou al dan lanfer, dapre seki zot inn fer. Bann seki inn touy bann kretien, bann seki touy bann dimoun, pa'nn repanti, definitivman, zot kone kot pou ale. Me bann seki mem touye, mem inn viol dimoun, mem zot inn touy dimoun, me zot inn demann pardon avek enn bon leker. Die konn zot leker, zot kapav demann pardon, me zot leker pa vre. Die kone. Me zot kapav demann pardon, me zot leker vre. A se moman la, zot pou al dan paradi. Repanti. Mo pa pe koze sek bann tyer, bann dimoun ki fer ladilter, bann dimoun ki, par exanp, pe detrir bann lakaz, bann dimoun ki violan, tousala, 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 zalouzi, fer palab, tousala, li form parti de pese ki pou amenn nou dan lanfer. Alor, mo fer enn lalis de sa. Alor, poukwa, ankor enn fwa, fode pa nou fight Die? Die inn kre nou, personn pa kapav fight li. Se pou sela nou pa al direk dan paradi. Nou vinn la, nou sanze, apre nou pou al dan paradi. Se pou sela mo dir zot ki nou pou bizin pas nou tes lor later pou nou kapav al lao. Alor, nou enn lespri ki pe viv dan enn lekor, Die oule ki nou vinn sa divin la pou ki nou kapav viv dan lesie avek li. Zeova, Zezi, Sintespri kontan zot, Zezi inn mor lor lakrwa pou zot, afin ki, kan zot disan inn verse, zot et pardone. Apre sa, zot pou viv avek Die Leper eternelman, zot pou worship Die Leper gramatin tanto, zot pou ena enn mansion osi. Bye.